Súdiniti meferidirun wamani wemenigi lau sun amu lan katei larihibei wagu. Tidan líburu Rómana, kapitulu 4, bérusu 18, tariñaga lererun Bungiu ítara: Lau sun úaali lan yebe emenigini, afiñeti Abüraámü ani aba lagurabahan, ítara liña liabin lun háguchibei lan saragu néchanigu kei bürüwañu lan, ítara luba hibe badügawagun. Kei lubéi waliiha ñein, ladimureha luagu Abüraámü, aban buga wügüri resibiti aban füramasei lúmagiñe Bungiu luagu háguchibei lan buga saragu néchanigu. Gíbebaña lan buga lirahüñü, gama lumoun aba lachülürün dan wéiyaali Abüraámü, wéiyaaru giñe lani esposa, ani según larihin agu, masuseredubei lira. Según hamuga lisaminan surusia, masuseredubei lira. Ani kei lubéi warihin ñein, lariñaga luagu lau sun úaali lan yebe emenigini, afiñeti Abüraámü ani aba lagurabahan. Lau sun úaali lan yebe emenigini. Gíbeti dan wíchuguni wemenigi luagu seinsu, wíchuguni wemenigi luagu gürigia, o wíchuguni wemenigi luagu ámuñegueinarügü katei, ani aban wírudun dan le masuseredun lan. Añahein aban hariñagun hilá lan hemenigi. Gama lumoun, gíbeti füramasei tidan lererun Bungiu. Gíbeti katei adimureha lumuti Bungiu woun. Gíbeti katei ariñaga laali Bungiu woun tidan lererun luagu ladügübei lan. Lunti hamuga wadügün kei Abüraámü, lau sun amu lan katei larihibei lau lagu, lau sun amu lan katei lasandirubei luagu lúgubu, ariñagatu Sandu Bürütu luagu lau sun yebe lan úaali lan emenigini, afiñeti Abüraámü. Gayaraati úaali lan emenigi, gayaraati ariñagaali lan surusia aban dimurei, gayaraati ariñagaaru lan banku aban dimurei, ka lan yebe dimurei baganbubei kóntüra bafiñen. Pero lunti meferidirubani bemenigi. Ítara kei ladüga Abüraámü, lau sun úaali lan yebe emenigini, afiñemémeti, afiñemémeti. Dan le wasigirun aliihei historia lubügüri Abüraámü, aba warihin luagu gúnfuli lani Bungiu le füramase lubéi lun wügüri le. Ladüga Bungiu aban Bungiu gúnfuliti. Dan le füramase lan Bungiu aban dimurei, dan le füramase lan Bungiu aban katei, chóurubei lagúnfulirubei lan. Gíbeti hachararun wügüriña, gíbeti hachararun würiña, gama lumoun Bungiu macharati, meferidirabei bafiñen, ladüga Bungiu aban Bungiu le gúnfuliti, lagúnfulirubei le füramase láalibei. Saragu abiniruni bun, binilabu Bungiu lau saragu abiniruni, darí amu weyu.